Lebnane hoódde añára boi no tákiyum, Lebnanor sorkare hoódde tui añár decor mazé maijjós. Hizbullah lagatar marat táikke, enkor. Houti hoódde ziba, ítara doriyatti jaáñs ókkol zadde híinore maredde, hétolla bóliyoré Amerikar UN-or mazé de asé aziya mitin óiye mustakil. UN-or mazé aziya mitin óiye mustakil, ítarare kengori ruka za. Toi Houti ye hoódde, intu jaáñs zadde in dase Israilor mazé zadde. Israilor mazé, Israilor musolman ókkole hái no farer, musolmanore in hái hái marer de hétolla. Intu añára doijja yambai kissú goilto no diyum. Doijja yambai kissú goilto no diyum de, ei hísafe óile yar mazé sikiuriti diya forer enkor UN-e. Sikiuriti diya forer mane tarare maitto hoódde de. Sikiuriti dile, to ítara hoódde ki añára jaáñs yambai, jaáñs dóri yambai goilto no diyum. Yambai goilile tuáñra Israil ókkole hái faror, bec hái faror de hétolla ítarare mari faror. Bec hái faror de ítarare mari faror, hétolla bóliyoré añára yambai intu jaáñs goilto no diyum, ítara jaáñs bon gori félaiye. Bon gori diyum dore no goler de, ítara maredde, durung durung mariyoré ítara cec goredde boli, boli ókkole. Zuit. Bekkúnottú dua gora foredde ki Allah, Islamor jandare usol gori di. Allahumma amin. Islamor janda usol ónor beci zorurot asé. Kiyólla? Noóile tuáñrar foñcá imandar boni no faribo, iman ola no bonibo. Duniyar mazé ekká endilla mousum aiccé, ze mousumor mazé niki sahaba keram ókkol, sahaba radiyallahu ta'ala anhum ókkol, e zobanar ajmain ókkol, tabe tabiin ókkol, ze zobanar mazé cóhid ókkolor zobana accíl, cóhidor zobana ehón abar firi aigiyé. Yaki de asé, tabbe wagaira, sutiya wagaira ókkol accíl ei zobanar modde. Ehón de yáttu aró beci óiye teknoloji, nelor zure aró beci óiye sutiya. Toi Tammin Congor modde duwa manuc dóri diye hoódde sutiya ókkole. Toi Tammin Congor maincóre de asé beca beci de asé giya gorer maincé. Duwa manuc dóri diye en hoór, Rohingya eriya. Rohingya duware hasorot goriyoré militari dóri gosa diye en hoódde, in gom gori bafe de hotá. Endilla naettafeki, endilla bura manuc ken aijjó Den an korib de, dase Bormar kuna hana musolman asé de inde dolo ói zaibe. Kiya dolo ói zaibe de, beci maribo Moge, beci maribo Bormaye. To manuc in dolo óiyore hono mikká táibo, maincor gusto maince háibo. Háibolla kissú no táibo. Ehón Allah dile 3000 tiya bole soil, sammotti zaiyore 10,000 tiya diyore soil no faibo. Tiya táibo, bekar ói zaibe. Honikiye tiya loiyore besa kina gori no faribo. Dan soil al goijjo, hin, uwayo Moge háiye, iyayo Moge dar de. Tuáñra kissú nai. Ke tuáñrattú kissú no rakó de na, uggwá bonduk ala tuáñrar bútore táito diyo, na tuáñra uggwá bonduk kiniyore estemal goribolla buliyore raikkó. Hétolla tuáñra dase hinolla buliyore tuáñrattú to kissú nai de, ar mukammel zani zaibo goi ei sulam mazé. Toi durus kura banai, durus kura banai tuáñrar fiçe ure estemal goribo. Honnán tulota curu goribo, koume goribo de Tammin Congor tulota curu. Toi Bormaye oinno mikkátte, Moge oinno mikkátte curu gorer de óile koume Tammin Congor tulota curu goribo. Kiya duwa zele ziyata mane dóri diye en hoódde, yar ageyo, abbe curu curu mazé ikkar Fozingulor, Ferampuror hikka ata hañsottiyo dui ekzon dóri dila. Te ino tinor mazé koume cans faile hone kessú no sare. Dol ói bade ottor mazé itara óite mare, itara óite mare fán ói zaibagoi. Tetala dase in cisin kiya goror? Tuáñrattú uggwá hendilla wokto zorurot óiye. Mane, hendilla wokto zorurot óiye, tuáñrattú do, dama, egana guccí, zedún asín, beggún loiyóre tuáñra dol ói táibar. Hendilla uggwá mousum zorurot óiye. Tuáñra híin bekkúnore félai tuáñra ki buli, ki buli duwa manúic baijjai nize baze bañdí rakíyore, bañdíyore oinno koumore gosái dodde, óbi duwa musolmanore, hás musolman. Allah tarare cóhidor daraja dók. Aijjó foijjonto de tara ziyata asé, zulum goredde de, zulum goredde de. Tin zoriya farattú manúic hailla binna aiyóre dóribo de húnti, Tammin Congottí. Hailla binna aiyóre manúic in dóribo de húnti, itara lagai dibo, itara baijjaibo, torture goribo, manúic inore dóribo, inti dóribo de húnti, Tammin Congottí. Ke itara efarar je maincóre dahái no dibo né? Folana engojjil, dasana engojjil, engoi dahái no dibo né? Dahái dile dóribo de aró, ode itarare.